Yam, sam taji, yam si pejti a'ayt ikiu, yam si manjiwe. Akiu mane, akiu ma pojwa'ay, akiujwajay. Tatsa' oka, si manjiwi kiwi jiwe'ni jiuni. Ayijli'i 'in jina'. Tipe iki pa a'ye. Papa a'ye pa tom ne. Ojna' ape jiweje'e nejki pe. Yowa pe kia tajla'm. Si witi el en je'e ojna' weje'e. Yam. Tipe yi na'a kitaj to'm. Yam. Papa juyi i'in. O na nejki. Yowa pe kia tajla'm. Kiet ama', kiet ama'. Ka injay ini lipe jan, ka injay ini lipe jan ilis. Yowa pe kia tajla'm. Papa juyi pe jan. Kanek kato e iwo. Asa jaweje'e. Yam. Ateyjl nipe yi'i pa jlo'waj. Yok'iete ki tajla'm. Ilis ka t'iye jleli najta'yi najaki. E nesi'yi. Po'yipe pa ka naki wota. Ateyjl najaki ki yo pa kilayi. Ateyjl jape si jwiyejl en. Ilis nija'al nejna. 'Nio' wena popo. Yowa pe ki tajla'm. Akil en wosejlam kijliuk ki usium tasejl jliuk ki kioyo. Nija'al en. Aw wejli 'nayiji. Yowa pe kia tajla'm. Je'e yasa. Ojna' weje'e. Napijli'i popo 'nio' wena. Amawejle, amawejl'in jiweje'e. Yowa pe kia tajla'm. Amawejl in'ne. Nalay aki wa laj. Aki li tawai jowili la jla'wa sajki det ayi li ki, ayi li ki nisa, yowa pe ki papa masa. Ilis ta manjiwejle sajki i'n nisa. Yam i'na jiwutine wu. Najwejla wowa pe. Papa ka nija'al en. Najta'yi kajiuya layi pe kilayi. Je'e ilis je kasi ma'yi netal papo kilayi. Je siwana pe ki po papa ti jlosa'in. Wena joyijli nija'al, joyi wal jaya. Ta je kota ki tajlam kameji papo kilayi. Po ka ilis. Ta ju isa popo. Ajoyel. Lapa nawel in limna'. Limna' wos. Wana joyeli, wana joyeli. Sipa laj wana joyeli. Wana joyeli. Pop jowel ne sil tosichi limna wos yo. Lampa nowil i'n, ta po ka tiel, ta po ka tuwel. Ti wo'nelos pe tia'pi jueyis. Wi lina ta joyis, jueyis. Ista chilena. Ya ti lakin, ilumin, taski yinjo'. Sa popo ilen sa'ula, tasi pa ta joyis, zapatilla yo. Inyo' yijok. Ilan pa sa'ole silan apa. T'ajwayis. Lina t'ajwayis ne. Yik pi norma sajs in isawen. Pe ki titala i'in. Anaka tali pia najpa. Limna'yi. Ajl pe pa ita pe kia naki siwo. P'elises el pe ti ayil i'n. Kiwa isil kiwa yitis el pa si p'elisesel en. Tia'pa ka carpa ja. Lampa eyi inkijwi pua layi wusi'om. Yojm'ne wu pi eyi te ti jlamki. Ke te kanti ujine, ke naki ti waji in ne Mariscal popi uyiwki. Nap'elisaja'an. Tiwajai pe limna. Tia'apa kinwasoti ya ne'je. Nap'elisaja'an. Nojnis ipalen popo 'nio' wana. Yo popo 'nio' wana yi im limna'. Ta ki lononi pa'nim. Tia'apo'n kinkiom tasa pa'n ti tiwa'in ka'akti ujine ne al p'elises in. Si p'elisesel pa'n ti ayili'in najta. Tajli lija' pa. Jot ayi li'in. K'e it ne manit pilis. Wiki pi newat meses yen. Nuwis i'in. Si p'elisak. Ta'i pak iwaye ya. Ijat u p'elises, ke lis meses, lake wejene tanes. Kikja jiunisel ipat, impi. Ijat nama ikek siuke, p'elisaja, inti te ajut en pilis. Kia poki sika kijilas ti ki itu wai na yuyi. P'elises papo. Je ti wenta pa ka yo kijleyi kia poki sika kiji je ti wenta ne pa ka nuyi ts'i. Ne kilayi, se kilayi ti yo' pilio. En pa iti nayi ni pa tapu. Pa itlen pa ite. En ta'i ne pa ka uji. Pe en atajli kajni ti yojom ne. Ti wajawe ki pa lak ti jlan ke pa aiti. Na miani ti aiti. Ka ka uye na'ie papo kijila. Alo najaki ti wajam isi woi kiwa carpas. Ti waja i'in kijwi najaki ja p'elisawa pokanti yojm'. Pe an ti waja i pa'an. Tia'apa ja po ka kiewo woi powa layi na mian aiti. I tuai hempe. Wen ki ti ke anau ti wa na si no ka ti sei. En i tuai. Ki le pa ka ta te no pa ya hoi lam. Wen te pi ti yi we te to hom. Pa kao te i pi kao hei te i hen pu kis ke wak te ke kao pa semana ti ya kan ke no. Lao pa le ma ti i le wei lam. Woi te pi ti i ti. Hiau sin yok te su. Hiau sin pa ali yok te te. Pa tion ti te pi pi hio. Hion ta pe pa hina yon te ke a ton tin a ye en to hoi yu. Woi te pi ti pi po i pa na. Ti tau wa ya en ta ti lai. Chuk na te pi yo na. An ti leu ma li su ma na pi su we ke ke u te se. Wa ke ta ke su we ti ki a wo ke. Ke pa ki yu si te. Yu ye pi o ni. Woi ti ti le ha pa le ta ti yen ta ko hi ti. Kas pi ti ye ti yu si te pi pa nat. Plo wa ma ti si. Kas pa he ta ya ma ta pi. He yo yi. Yi te pi ti te to. Ti te ta pi lok. Chu chau ke. He po pu yi. Yi po pu yi na yi. He ta ta pi ti ni lo wa. Ye pa si pi yi lo wa yi. Yan ti yi we yan pa ti tu na pi wo ho hei ka pu si ta ten la et ya. Hei il la te ki e pa an ha pa o ti te yi to hei yu chi siempre ti. Hei la te ki e a ki ti. Chu cham pa pa pi ti le. Niu la wa pa yi ne. Ya pa ko wo. Ya te pa. Kyo in ihe ya pa pa. Ti pai chang ku. Ti hai ti o in he. I lu ma si cha la ti. Ye pi lem na, ye pi pi wet. Ka nek ita. Ita lu ma si ti ya ma ta. Pak ti wel tu po at al a hok ses tu. En ki ki wo ti wel hai pa na ma lam pa yi ke lam. Pa se ki tu ma ti tu na ha. La ihe te ki ka ka. Wo pa tu ada kan tu pa i ke na. Ha ka pa i. Ne tin po ne pon tati wana puan lonis ipo toya, sao lati wana pa, toshi nial, upi we pa an losa la, kya ka tampa lampu po lam inis. Upi na an sisa, lota yik, pa no los yoshi ki pasat, yoshi ki po nial masas. Na he we ti yom ta na, he pa le ke nai ipe we, ti ti wishi ta han, we ti le an, we ti hwata, pa losa la. Ti le we. He pa ol ke yom to na pa na he ki wai she. Na no hui se pu pe he. Ha ti wai na pa ka ta se he yit en po so ul ha ta pa we ti ta se he. Ha na ham pa na pa nel ka ti wai na ha no makin ka lai ke e lam. Ti ti wai na an. Upa leo se pa. Sam plak ta. Leo se. Nap na pi yiu hate pa, ta hui se, silen, yek. Ihtam, ihtam. Ho pa alas akai, ta hui se. Pe ke pa, kiwa, pe pa e. Nam na to ta. Kain he i huis pa kain el pelisas ke hilam ta wan osis. Tawhei na tahalli ta namlam ta pin na ya tawak namle ke si yus. Nas yus ta tawal apil lawa a. Ti pelisas ke pekilas meses ta katu wal wai pe islo atau hantal en. Yen ta wan el katu ke ta wan tu is tu ne. Ti pelisas en te au tin yen pelis. Inke e na kite kasi in put na nial al pa pa e ki pu ki hel sun ses pelises e nam pa ti ti po mi hi ne en e no e hom. No hom pa ki pu ki hel skais. Ala pa ti na ti si man hi li si pelises. Ti pelises. Ke e win pu nial ke is ka o yu kil po. La pa ni ka ti o ne pelises pa pu ki hilas. Ne he pe ti. O la pe ti pe ta sakana o li ti pe pu ki lai na e. Ti yo ta pe ke namas na e pu tos e pu an ta le mi ne pu ti ka ai san na. Pan to wat wan o pe na e ne pu lim na nas to wat ku to. Woi lam pu lim na nas na ki wet ne na ti pe ta. Ne ta ti wet is yo shi. Pu ti pe pu ki lai hien en ti na nyu ti shi ti pe en. Ha ti wan na pa pa ni, wi ti na shi shi pa po ta le mi ne po ta ka ai san po tos i. To wat ki wan na pa na i la won ta. Ha na pa ka i ti wan en. Po ne ne po ki lai ti. I na wa len pe wa pa an na kwam pa ti ti wan ha. Ha ti wan na pa ha lum na lo ti ta la en pa ha pa e. Ya ti ti en po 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 en sia to pa ye po po en na en he te ho le pa pa. Po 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 te ho le pa lo ni ti yo shi ye ti ti wi shi ne. Yo shin pa ho na yi ne ti yin spi hi ham. Yi ne pa po he yin pa ke ham kanal in na. Pe en pupukan ti atis en. Pupupu ti hu yi. Men ti pinens. A nak tiwa an. Pupupu atis enial ti tun i kakes tlis. Ya. Ta pu tiwa ke pi pa al pe pat na ta na man in ta pu kakes tlis. Wo pi in ti ti hu yi in em pupu. Yi pupu manhisi. Pe pa i ti hu yi ne. Ne on se ate an ti hu yi. E pa pa ti taaske po inu. Inkitas. Ke pu kihilas po ke pu tuel aye ula ti woke. E go ke pu tuel kihilas aye ula ke pu ke menit po pu ti ate. Este yo iya sa de pat. Iyo pi kihma iya. Ke iyo ki. Entonces yo iya sana. En pam en. Iti tapa tiwa iti huam pi ihene pupu nap iyo pi kihma i pupu. Cuando tipu hapa an ati en. Pati huala an suai kite hikawo pupu. Pati entonces tanai. Tahana pe pa. Pa wana wa. Pino te ate an pa i ian. Ya na. Pakiki yo ni ki. Ya wa ne ti sakat pa yam. Tane ne he pa. I lam lam ti yo hi ne. Ate ti win pikai pa yam. Yam ti ti tau na pi sakal pa an hi sawa po wana iyo kite yo ni sawa su na pa wana ases. Si tau ta. Isa pupu yama, yama i papa ti en. Apa kata kayo i en. Pa ihana pa pupu. Pa yama i. Ikia le i pa. Ike hei lian kalas ilot ape pa hausa. Ta pelan yo ki iwisa. Ia si pikai tahot ki iwahan pe kai tahot. Sa tas tu ye kai tahot pe. Wati ti wan pe ti ti po. Ihut inim isa. Ki isa ti ti na pe. Hai itlu pa las kan te hi ia pe na ki. No te sam kan tau. Iti hi pa yok te pa hai te hi. Ni na ki alam na ki le en las. So te ina yang pa kai. Mit pa wala ti ni mit pa wala ti pa ahan pe. Tlen pa. Tiwan palam pe kat hot e tiun ikui e. Telpo iya. Pi yuan tapi pak. Yu ta tapi sam ti me pe niang semasa. Tapa hilas em tapa pun. Pa o kan. Pa at ina ki hioi in. Niu in tepo kalat tine ya wana pin. He wate. Lai. Yohon te ka hlawa. Awa ki awa ham ipa. Apa tapa lai inte ki. Kalan ti hin. He kalan ti. Awa ma ka hlawa in lina. Yom tilian pa lasot ni pilian pa kat hawat pa. Tuh pa las ti ti tuh. Tun po tamai. Kal po pisit sekili wa intom. He plai iusa. Na hanyang se nien yo le he i yo. Ka de ta ipa ya. Na siempre il hosa na hanyang se pa at yan pen. Ne ina ta nen pa i na wat ya. Ta la yo chituh kelas. Pa ya kete lian ai ha hana. Ya pilihan em pa i na pa lai. Wo hon ti. Tial kuni siki kuoh len ian lan ipi lasana hei ye. Opi heta len na. Hila son ke po ahlas en. Tau pa hina na pa hei. Hilo na ikwe na olo tiakan. Tan hane ipu puki. Kaichi. Kaichi. Nai. Nalon. Tua kan pa yokin pa lai. Slan tapa, tengka asta tehi wa ya wa tedi. Sulan pak. Ilo masa. Yo pink po kilos tehi tana pak. Lohom nani ya. Kai ina tampa put. Hausa no ki wa nana sa. Tilian tapi apa. Hausa. Ikai isa kantinel en pupu. Ta pahlana. Hot hai, te tehilik. Lok ti hosa ham. Tina, poting kamat ti pena. Ti woma hai. Ta kamat ti woma hai. Pakin kais pen. Kya kata na ti ti ohna ti pena. Ohna yue liam. Na ha lian ah lo ponai ni na lian nel lian kai no ti wo pu pu. Pekin kais pa an kiwa. Chuka yi iki. Nat ti wat asis. Wat yi iki yi liha asis. Chuka wa. Nak ta ipo wa. Iwahshi ki klai ko iwahshi. Chuka tinah ta wal pa yan tanai nil. Tuam hai ko atas. Nai ki hia. Istah titan hai. Sa ipun ka ashi. Tia'pa pejpa katiniaja'an. Kijiles pa ilis es pa po. Kijilesa. Puwa inkasinili, pia pu inkaspa niam. Tejwata naki wasi na ki anap'oli tiwomajiki wa alasa. Tes. Ki tiwojki pa'ati, atajwel pa'ati. Kitelpo. Kowa iwasi. Atajwel pa'at. Ta'epa ka tiwojki, kejkata ki tiwojki, tina. Sijwoni. Sijwo tinajpe pa'at kitelpo. Jaloj, ta nan ye kojalo, tiwomajiki ijwe. Sijwo tijunapo. Palom ti ti'wena, tinaj tinapojkima. Jon je yem je ne jal kixuma la pu alasa. Inu kaxi kiujmi yana. Oyi pu kaxi tiunajawal en. Sa oyi. Jonan je. Paxi ne na. Na ne ojna ne kaxi kiumajawale. Kaxi jwanjawale na pu alai. A'lo, kiujmi ja lam jo ojnaye jwata. Lam jo waja ke yotai ta ye pinel inal ne ne we. Lana len a'an xiwiki ye tale xiwet. A'lo naki al. Nuwaja alsa a'lo na. Naki ala' na sat'oy nuwak sitiujne ye pi lis, sitkujne pi lis. Pilat tiempo yem ije itiujne no sat'oy. Isiujmi ne no sat'oy, nayi ne no ojnaye. Nuwak naki ojnaye sinajmojli sitiujne naki pu ojnaye. Em ne ti ti'wena. Am na lupe. Naki tiwajaji ta pu ni kasanele tilaja ki sikasel. Naki yi ni lim na manji wata ta pu poka ja tiwojkiji. Wo kilayi lak. Naki manji wata ta pupu. Ja woji naki ji te pu. Ayi le te. Sinapiji no ojna sitiujni pi lis. Alo ja no jon lina. Kaxi penajawan akayita xi. Wak apan ojnaye. Naki nawji. Pin ya xaki wak. Lojnies ojnaye. Pin ya xaki wak. Alpo ya. Sisila no na kini ista. Sina uli. Na puna poyi. Cuatro na puna poyi. No ista. Win alax kitiki, kitiwokayi atilana. Alas kitiki na to tali, limnai. Wojli, alas kitiki, limnai na tali. Tiliut ane nowak. Itemas pu. Ikaija no waja. Tasa yi wi kema pu kiali'in ta po tasa eti wo kia naki. Wit nojie neje. Wa'ay lamak. Tiwa ki pi nowak wa'ay lamak. Limna tali xam en. Naki jwam. Ti tiuwis en. San jaki lewixi nowaja. Jwa'ay, jwa'ay. Pupukijilas tipi. Wa pa en pupukijilas wa tipi tiuwis en lamis. Kilayi kas tina. Arroz tina upe kim kas. Limna wos tina o nai palati. Kas ilisa ti tiji ki. Tiwo ki papa ti o pajo na. Ti tata'am tina we na liu na ki. Ti wajai ni si. Asilian palim. Asa'ip a'nat. Awom nip sijon. Asa'i ep aceite. Siwos popo. Siwos pula kika majak. Yijnen iye. Pu nejeti yuyi ke pu. Man kapiti yat ka ne. Pu ayi ni pakai wa 3 metros. Pu yo siap yuyi. Siki pos yus. Ti tiela kiti ke najak. Laki palati pa ye pilom pa ilo apa. Seja ya ta. Lo ti silana ine, tilana ine pitemak. Ti na'asa yi kiyo ni kasi ko ti tijwa kenten ji la'la ti yoste. Bueno, ti seinan. Porque ti wela ti silian pat. Ye kiyo ine ke sa ki kiyo. Ate mani limna. Upa inti pa nawasok atojwi. Oti awanes po lai atojwi. Kiakata limna. Awanes po isaj. Apa le po isaj atojwi. Kiakata awale limna. Awanes po na atojwi. Kiakata popo wa'yi, yi tino lai, popo wonaki, awanes atojwi. Lo pejti na mani kio, mas mani le pe kio na tispa, na limna. Niwa peno awani powa, inkasi nili, popo kiet, popo kosipta, popo jutuna, tatojwi, lakawa pe kio tojwi, inkasi nili pe, simani pe ki limna. Kiakata pe, simani ki limna, ta pokayi tijwi, posati niklayi. Kiakata po wani, po atojwi. Uti liai te piki kilio. Ya mantapi pilausik jiwlsana. Lau pilausiki. Ya, ya, ya. Sawa kataus kan. Kaiwana kataus. Ilo waki ul iya pa. La ujulen ena wa kataus ya. Pasti naja ena. La'i lam iya ujuat pipa. Ya tajan an. Ilo, ilo tajik. Juyi siam, tjoyi siam tapak ilio. Ine usu nuan. Ya, uja nawa. Oke. Ilo na papak ilio. Tus en pa kataus. Tjawi isam, an tjawi isam, tjawi isam tapak ilio. Niu na. Ya mai patit so jan ijwawa ikilio kanaya. Tajwaja. Yam sik an ni pilio pa yam. Yam pa woi ki yam pa pilausik kiulsana. Ni wai pi tijwi it ti pak ilio. Ti pa an na lai woi ki tijwi. Tijwi ya poi talkan ki pi pikan tota. Ai lo na pilo, ta tolsana pilo. Pawa ka jop pakal itajta sijnay kitim. Tolsana ta pilio yan je yi wai. Iniu na tajwajan. Ya kak ki niu na. Ya inki pa kilos nosis kona tajwajan nipepa. Ti tso nan jiwat pipak. Pak woi ki kijwa saja paja. Pak woi ki tijwichi pa ipu lutaj. Ka nawuti ipu kitilam ki tijwichi. Sita. Uskilan apa kiwoi ki uskilan apa ku lusi kijiulsana pak ilio. Je ya mai, je ya mai pilio tiniu na. Tajwajan. Wi pa kiami lam pa woik piloksik juisa. Yan telo nijapna. Sita ko kitilam ki yot kuno ti tuwi. Yo inkikit ka. Samti pa po, tiwojka pa alasa, yijlim na'yi. Ti najapak ti jwosamp injliuk. Tijwa ti waja weti ta'saje. Tanjom pa wiliki. Wiliki ti tijwa ti itijli'a. Ti silena pa injlik. Injlik wuwa. Ti wojoke ne pi simtak. O tajam pe siat. Yi'la pi injlik ti silena pi injliuk. Ne pa ayijnas sijluki. Apa je wuj, tjoya pa takijnan. Sekta ti silena na. Pa jloma pa ayine ko'ota pa ajo'na jiu jita pe ti tso tiojyi tjoya pa a'lak tiatese pa pa ayijnas ta ajo'na yosijine. Pu ne pa jloma ti silena pa piname injliuk isajai tajla powa. Tjoya pa po tiwojokiji'ne jwa'ay isaj. Najak ne alasa tajla ti tiwojokiji'ne ti jwosajam. Pa jlayis po tiwojokiji'ne ti jwosajam tjoya japi injliuk pa isajai. Wuj pi ney ayi nas lama e tuya pa jo'na ti silena apa'yi. Wuj pi inliuki apa ayi nas ti tuya nej ti takijnam. Pa jleyis pi yo'osiji'n pa payi nas pa ti wojoki pi pa'at ti yo'osiji'n pa ayi nas ti ti na. Ti penajpa simtak t'u' ti jam inlik isiat. Ti jwosaja'i pa tajlat tajla inli a'lak pa tajlat ti jwosaja'i ti tik tai ni'iji. No'e pitsa ti kate'eji pitsa ne'eje. Pu' ti tiula pa ti kate'eji. T'ase'eji pi isat. A'yik t'aj. Pu' ne'eje ti jwa'ayik jle'se' pa t'ase'eji. Po ki'ik ja'awa po a tuya po inliuki. Je ki ti wojoki ja'n i'n lemi jlam ji'wet. Jlam ki'ik jluni jlam pa lemi pa ti kataji pe i'n o ti lentaji. Pupo loni, este, in'an yi'a pu je intak ka'atiw pu in'an yi'a ti je ti wojoki ti lentaji. Pupo lom ti ti lentaji po lai t'ana ka'ati. Ti atojweyi ki jok ten ajwata. Ti ti jilianaja ki wa ki wa ten ti kajlona. Wan itijiwe tajti wajni'ilwa iten iliji'n iyolijaja tajti nuwajni'ilwa. Ti 'najana ti ten ta'ipakam wen napo na'eyiji'le. Ti tilajane'e ti ti kajaye kiojok pi iliwisi. Kiok siuki ijwil ten ti ijwil ti siwala kiwisi int'iyosiji na kiojok. Ijwiesi ikajweyi iseyini si ke alay. Iwan kiojok ti t'ojse je pa wala pa ke'en kajlom. Kiojok ki nu'yi'in ke ken tiwojoke kiojok tajti ojno ke yemte ikelapilit. Tajti alaj na pa ijena kiojok ke tiwojoke napa jok kiwos. Bueno, ki kini yopi ki k'asta. K'asta witem ina pa pa. Iso ti wali inkojo pojon, nipa lay intak. Iyam pa kita na k'asta. Kajopo ya ka jieta ka ije ti. Wala an ijniet jen ila ka jila ka kiu ka'an. Ikinise na kajwis ki ya yokepo. Tsa sila ke wa yojone pe pa an kajopo ya nati nieteje sila yi. Ti lojana pa sa kiu la na'am eyi ke ijietp'an. Pues si ki yi pajti. Lam jiet lam ti witem in si wayu wa'i. Ana kita jan. Pa ijloma na atojwepi. Jloma ja atojwet'epi ti. Im ka niti pa wa pa pa k'asta. Lam ijiuyena pa pa kajopo. Kianijti lampa jloma yakajliwan iliam miewaja nepa. Yowisia pampa eyi ti ki yote bi pu papajay. Yowisia pampa eyi ti tiaten pa pi kala pa k'asta pa. Eyi ki kala wa ki yoki pa ki jilas. Pa si ki nejti kala ya jampa pa eyi ti. Pa k'asta nojsiu'na. Pa si kini nejti ti lajane pa pa k'asta. Iliwaj papu 'wata wa. Pi 'yilwa yam. Ma'ne pa k'asta ke pa je isiup kanek. Wen pa pa ki lait'ayi pa. Ilianajane pa nasi ka'la kiona asajna te. Iliana najli si ka'lawa'la. Pa isijlajti'na. Ijwienijan ma ni pi siwat. Wa net'e ik si laki wa japo yo ya kowo si ka sajne pa ka yo yojane pe pa k'asta. Jieti wa nejete pi. Te pa ki lay. Yojwa ti pi te tajta. Lam ne pa pa ka jwa'an sa ti niwan takina pi jijleta napajti. Yo ka netam pi ka'la. Jieta ne, kek ta kayo najapa. Itiuj najapa yam na pa pa yam. Lam ne pa pa kijila jwiene ma ni siam. Jijla pa tajta anti. T'ale t'a i tam pa si kine ti tiuj. Akene yo pijpa pa ijne si yam. Pi'yaj ne pijpa puti jwajan yemay. Ki yo'oy. T'alet'ajam ti itajam itiuj. Ki yo'oy neje, ajosa neje, ti kini jene pi jeje ilian. Ke pi jwien ne pe na josa ayinia. Najkatampe ikajwin pa po. Entonces pa yam ja ni nijpapo. Ti kini ja ni ni na josa. Ti jwalajay neje. Ti jwalajam ki yo, t'ay pi ki yo, ki yo, jiet'ana yo. Najas na'an ki yo na yam i neje pa k'esta pa po. Pa yamjan ipa nayi pa k'esta. Kita tepi po, pa sayap. Si ka ni wa paksam lak itieta lampa. I ka ni yak, pa si pi watwa yo lanti ijan lam. Itieten pa. Si ke ni nejti. Yom pa kita pa je jiejtan aka'an. Je jiejtan lem ti en majata kan nemit. Ayi im pa lay isiet'i'in ti 'yasa'an ilem yajanpen. Tenpi ni'o niu neyi. Ta ki yi'in ti 'yasa ta in wa t'ayi siulemat inya. Ta'ay pa yam wat pa jila wala pa in ki witas pa. Ke ki yo jiet'ane yo pi pa josa. Ye cho ni jiena paksam lak ijwiaja nam pa josa. Lam ijwiajam mu wa je. K'ayajan pajti t'ayajan ilem. Pi'ya'an ilem pi. Yasin le sik ki yajo pa pi neyini. Ten pi ni'o nu neye, yawajan ne pe pajo. Pajti siujlajan ne pi. Ye mu wa si lau lepa ki kiau sitas. Paja an ke kiau wenita pa a ko yo pi pa josa. Pa nasajan lawa. Cha' ten pa wajam ta'pa ju na najwa tam. Jiet'ane. Tum na'a njiye ja', si tum na'a njiye na, tsaja ni ya ne pi. Ijwana pa k'asta pa na pa ka. Ahok sa pa an sam la klam ya ne pa ke hoi. Pi hua pa ki ti ya ta ya ke hoi ta. Ke ne ya pe ti i win. Ti in ta le tam ti yo ta ka na ta ham pa an. Yam hia ta lam ti ka la. Ta ta an ti wi thua ti la pa hok sa. Pi kam ha nam pa pa sam lak pa kasta pa ti ka la man ni wi in pa ka lian pa ti lian ti ya i in. Isi alak, isi lens, it kiwi, alak, ileki uspa. Ahut pa isinta. Isi lena kit ya, kit i. Silens. Lekius. Nahta iliuse ne heke. Te oil a in kilai lame. Kata te iliuse ke. Ui, ne ke wano ne. Se tahta pa ya. No. Ta pa na ke king, ki tata se. Ko pe ki, ki la hoi pe. Sakala na, wai, siya na po. Is. Cha. Oh. Is. Cha. Is. Shukel. Tsai sna fa un Silverio. Bis ne. Ti yokte bis kyo ko ne. Ti yokte paus na fak ne. Ti yokte paus ne. Yokte yi ne. Otita ki ti yokte yi tloa ne. Yokte kyo ko ta ai pa. Yokte paus ne. Yokte ne paus kyo ne. Ka komi na ta ta pomi iliwise. Pahta ta iliwise kehek. On hui pa ke hilaki. Wopo wano. Wano si ne pa tai ne pa kiamechi. Tapat ti yamchi wota pa kislan pa e ke ke ngochi. Ki wi ki. Ke lame se pa ke yeme le pa ke taski. Ko kanekel hom. Ko kanekel so kanekel. Ai e no. Ta pa na ke ki. Ya tong ti wa hoi. No. Aka iesen i lawonta. 7 año ta aka iesen, 7 año ta aka iesen, i lawonta. Upi kilai le, el puku ia, te nante ia puka iana. Kek te pauli te halak sili. Winu iu te imposil, upe shain je tsaha le, uyam i, awan kitel ki le, i lawonta. Ye te tipo, por ejemplo, si les pa ti yo ho iso, pa ti pi kilai enyona, una ti pa no ki te si, manen pa na ki dipel po patilo pilo panake i tuena pa o sea en kiye so en si kiye todo eso que anti palom ti tanto pi nia nias panake fiesta pa ka no pusi le pupi yet ke kilai le i pupi yet kas le le puki le ne pa ke si le pat eso ya que se que yo. Yo ta awe tlen suna pu kilai inyona. Na nahto. Wopu wano, na pu wan tani kilai lawa itu yamechi na kita. Tapa ti yamechi na. Al pe pa i daktek no tiki kilai yame laket. Hi, hi, hi. Ki heles peles kati uhi ni wopo ai te yiwisep. Dampai tinio ihom popo. Kahai popo nio ihom. Kai spai ki piki hilim smai. Carlos in ahowet. Wati tete wahapa. Wati lomana. Ya kata. Nahtoti. Nahtoti, ta apa nahtot ke inio. Yoke pe yako pe nahni. Man hoi pa ki pe pa i pe. Kaste ni ine te chime ki pon man hoi pe ki luman se pe kat rataski. Ate liwisia. Ta apa ka ne, ta apa ka pa ne. Tempe pe o ye. Tempe kilai pe o i. Ki wahak.